Tjikuume wa Mbaka, hawe twe sana embo ndi mari tja atu ririmbi komangondo. Nambano mupuratene omusuverwa, tumbuka nguno. Ami tjokunene uriri okuhepa kutja ove wa panḓere pomurari wetu wOrukoze, imba atu putu okuyetera ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo. Aruhe mo kaenda puna ami Mitiri Arirohonge Mumbu, omukwendata wa Murambo Kaserandu, ouke ouṱiṱi noviungura ongongo, oupaze ouṱiṱi nu mave kukure, ovakwendata. Ndino mupuratene onongo yozonongo Mitiri Vakotere V. Wandjai we tu yetere omuimbo kehi yepu ndi mari tja Ooto orumbo rotjana. Indjo nguno omundu omukwendjandje, indjo nguno Mitiri Wandjai, wira nomuyero mondjuwo. Ooto orumbo rotjana, mo risa ovikurya. Ooto orumbo rotjikunino, mo risa ovikurya. Mape hungirwa tjike momuinyo? O hungire ovandu voye, mo topora ondovi kovandu varwe kutja ve hungire ovandu voye. O rimbi ovandu voye komangondo, kaku na onganda ndji pwa, omauvi imwe ya sere okuya. Omundu ngu ri munda mbwi nondondu, tji ma tara munda mbwina, poo ngu ri munda mbwi nomuronga, tji ma tara munda mbwina, u ngaasi omunda mbwi warwe kwa roora. Nu ngu ri munda mbwina, tji ma tara munda mbwi ove ku u ri, u ngaasi noho komunda ku u ri kwa roora. Pe ri nao momuinyo. Ove ngunda u ngaasi ovakweṋu ombe ri nawa, nangwari munda auhe u nouzeu wawo, nu u nouzeu wovandu ve. Nambano ove tji wa penduka okurimba imbo voye komangondo, eyuva arihe, ombera omayova, ombera ovandoronge, ombera ozosondoro, ombera ozosaure, ombera ovahahu, ombe he ri ovandu. Posi ya Ovaherero ve tja vi, omundu ka zu ku we, eke kari zu ku mbuku. O zu ko kovandu voye. Tji mo ryanga motuveze atuhe pu mo ryanga, momivanda otjihuro mu mo kaenda, u nyaneka ovandu voye kombanda yomivanda. Oku u nyaneka, noviṋa mba kavi nyanekwa momivanda. Ku nao otji u sokurihonga okuundika ovandu voye nokuṱiza ovandu voye, okupomeka oveka. Ovandu avehe mbo ku haa mo rimbi ovandu voye, ku haa mo kora ovandu voye mbo, ovo ve novao. Posi ya ovo kave neyuva rimwe ndi ve ya kove amave kora ovandu vao. Hapo nambano okukora ngwi e ku pa omuano wokupaha ombatero, omuano wokupaha omazengururiro, poo okuura otja tjikwaye? Nu mau rironga, e ura kokutja nani omundu mo kamuna ombatero, omu na opera ndji mo pewa, ndji mai kapanga ovandu voye, poo kamu na omuti omupange mau kapanga ovandu voye, poo omundu u ura otja tjikwaye? Okutja momuinyo omundu u kara pamwe novandu ve, a ṱiza ovandu ve. Ovaṋingandu ovandu mbe ṱiza ovandu vao. Ovaṋingandu mbe kara novandoronge, posi ya mbe ha rimbi komangondo. Ovaṋingandu mbe kara nomarunga, posi ya mbe ha rimbi komangondo. Ovaṋingandu mbe kara novasaure, posi ya mbe ha rimbi komangondo. Ovaṋingandu mbe kara novandu ovazepe, posi ya mbe ha rimbi komangondo. Ovaṋingandu ovandu mbe kara novandu vozondjito ozombi, posi ya mbe ha rimbi komangondo. Owe kove ngu rimba ovandu voye komangondo. Ove arihe u ura haisase, ove ombera omayova, ove ombera ovavi, ove ombera ozondjito ozombi. Omukweṋu mamu hungire kumwe ngwi u nove, posi ya ehungi ndo ke na kuyeta, orondu ma tjiwa kutja vi, ingo we ke na kapaha ombatero kove, ko na mbatero yokumuvatera. Okutja momuinyo onyama aihe i nouzeu wayo, e he ri eṱupa, omusepa. Okutja momuinyo ko sokurihonga okurimba ovandu voye komangondo. Tji twa kamunika tu na ondwi ndji, tji twa kamunika tu na ovaeresa ndji mokati kotjiwaṋa, mai hepa okupangwa notjimanga. Mena rokutja ya vera movazorondu. Nu i yetisiwa i tjikwaye hapo? I yetisiwa omundu ngu he ri i kutja ouṋe, ongu rimba ovandu ve komangondo. I yetisiwa omundu ngu hi na viundikwa, ongu rimba ovandu ve komangondo. I yetisiwa omundu ngu rinyengura, ongu rimba ovandu ve komangondo. I yetisiwa omundu ngu hi na ruyameto novandu ve, ongu rimba ovandu ve komangondo. Tji wa kautu okurimba ovandu voye komangondo, move kamu na mbepo yoruyameto, move kamu na mbepo yoviundikwa, move kamu na mbepo yorusuvero, move kamu na mbepo yokurikendera ovandu voye, opu u za okurimba ovandu komangondo. Ooto orumbo rotjana, mo risa ovirya. Muhuka ngaasi ovandu mave hungire ovandu voye, nangwari ongu wa topora okarovingo kokutja ovandu ve ute okuhungira ovandu voye. Ovakweṋu ve novao noho wina, posi ya va tumika, ve novao, posi ya va undika. Owe kove ngu haa mo rimbi voye komangondo. Nu u uhara mo uru, apehe, utuku nomutenya, nokorara. U ritupukira poyomukweṋu, amu kakora ovoye. Pu mwa hakaenene momoro, tjandje wa utu okuramba ovoye. Omukweṋu otja utu okupura kutja nu rive oke ri, oke ri ngu tjita otjorive, oke ri ngu otjorive, oke ri vi ngu tjita otjorive, oke ri ngu tjita otjorive. Okutja nao nandjo ovaeresa ndja vera move, ondwi ndja vera move, omutjise mbwa vera move. Mo hepa ovenda ndji wa sokukara na yo, kokutja u kare nombepo yoviundikwa. Mo hepa ovenda yoviundikwa, mo hepa ovenda yorusuvero, mo hepa ovenda yokukara nokurikendera ovandu voye, mo hepa ovenda yoruyameto, mo hepa ovenda yokukutjira ovandu voye, ozovenda nḓo mo hepa nḓa kutja u rire ove. Atu woto orumbo rotjana, matu risa ovikurya. Tji twa kamunika matu woto orumbo rotjana, ngatu riyaruke tuvari amatu tara kutja hapo erero owami ngu mba korere ovandje komukwetu, nu omukwetu ke ya eta ove kwami, nangwari mutu omu hi ri nawa, poo hi na viundikwa, poo owami eyova. Inga okamuimbo ku mba memeka kutja vi, tu ṱize ovandu vetu, tu undike ovandu vetu. O ha isa omundu ngunda e hi ya koka, omundu ka kukuta, kamuti, muhuka me ke ku vatera. Nu ngu ngu mo tanga ngo kawe ko. Andi wa tanga nao uriri, kawe ko. Nu ngo wina noho, eye u nouzeu mbu yandja koveṱunḓu re, posi ya ove ndino ndi mo rimbi mbo voye komangondo. Ndino ndi ngatu rihonge kokutja vi, tu ṱize ovandu vetu otjitjiro tjetu, omboo mbi i ri omuikahure. Ngatu ṱize ovandu vetu nawa norusuvero rwatjiri, omundu eyuva rimwe ma runduruka a karira otjiṋa. Rumwe mape ya rumwe ondjito kaaṋi ndje mu yendere, ombepo kaaṋi ndje mu yendere, tja karunduruka ma karira ombatero kove. Neye ngu ri ehapo nu ngwina kama karira owoye, andi wa haa kukondjisa, andi wa haa kurora. Ongu ri ye uriri. Ombinḓu onḓeu pomeva, ngatu zemburuke otjiṋa ho momuinyo. Andi wa haa kukondja kutja mo i u kaṱize imbo varwe nokukeriyendisa ku varwe, imbo kamaave kakakatera kove, kamaave karira ovoye. Owoye ngwi ngu ngaasi u ri nao, nu mape ya noho wa hongwa ovakweṋu kokutja ma kare nao tji mo mu munu. Nu ongwaye tji u hi na kukondjisa owoye kutja u honge, okupika ngo owoye ngwi, okuhonga owoye ngwi? Nu omundu mo rihongo kutja otjikwaye? Mo vanga okusasaneka otjiṋa hi u rihongere ko. Omundu onongo mbwa ndja toora omuti mokuti, ai ye kuhonga po ehoro ewa e manise, a twa ko ourenga, a twa ko ourenga tjao kehoro ndi, ari rire ehoro enwinwa. Okutja pe ri nao momuinyo, omundu we honga kokutja ma rire otjinwinwa otjiwa, u twe ko ourenga, nu ndu tjina nga ri wa piti momuhunga, mena romandendera, mena romambo, mena rovitjitwa, mena rouye wokutja ouye nambano wa rire ouzeu, o imbirahi ko, rora, kondjisa, ongu ri ye. Omuwa ngwini kawoye, otjiwa katjoye, omuwa kawoye, ingwi ongu ri owoye, panḓera powoye. Ooto orumbo rotjana, mo risa ovikurya. Okuhepa uriri. Nambano tjiwaṋa ove ndino mo tokwa kutja u tu mune kembo, poo u vanga okusubscribe komurari wetu mbwi, o hakaere ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo, kutja ove na ami tu rihongere ko omahongwa omanahepero momuinyo. Orukoze rwa tuka.